Dini rø duwe gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 14 to 13 siq kèní 21 siq hø. Yesuí tá bǿà kvt kùngshí tata we rvgaq kèní búng nø rvtshìá mì nø ang wawa tiqyv́ng v̄llv́m rvtshìá mì. Yalòng dang vsvng luksukrìí tá bǿà nìnø mvrìngrì taqkèní hí tvràrà di nø ang svng láá mà. Kùngshí taqkèní Yesu léshì lúngì nìnø vsvng luksukrì svng yv̀ng bǿà. Wekvt angí angmaq svng mvré lúò nø angmaq zàrì svng dvbvnòe. Vsvng pungwà kyøng shvv́mò we dørø̀m í ráì kvt koqcv́nrì ang yv́ng di ráì nø yayv́ng nø rvgaq døngjøm íe. Nv̀m gø vleá mì vsvng luksukrì nø rvwá rvgaq svng di nø vdede v́mlv́m lvwànvm dø angmaq svng dvkv́mò le a lòe. Yesuí angmaq svng angmaq vkang mvrá namaqí angmaq svng sheqv́mnøng a lòe. Angmaqí ang svng nøngmaq yv́ng nø zidùng pungwà chv̀ng nvng ngà vní gòwà v̄le a lòe. Angí werì ngà yv́ng èlv́ng a nøng a lòe. Angí vsvng luksukrì svng shøn mvdv̀m rúng dvzv́rò dvngí zidùng we pungwà chv̀ng nvng ngà gòní lv́ngò nø muqlàng kaq kàngǿmshì dvjaq sórí angí shvmv́n dvng zidùngrì vmø̀nò nø ang koqcv́nrì svng tvlēòe. Koqcv́nrìí nø vsvng luksukrì kaq tonnòe. Wekvt angmaq shvngbeí v́mò nø vgyàá mì v́m vche we angshirì rvkòlò nìnø 12 jv̀ng dv̀n íe. V́m bǿrì nø svmaré nvng cv̀mrérì màyø̀shà lv̀ngaqrérì wa 5,000 gǿ dv́ngte íe. Dvni gvray dvbù shv̀ngkà ètá lónnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.